ናብ ቀዳም ኣብ ዘወግሕ ለይቲ ብኣቆጻጽራ ሃገርና ሰዓት 4 ካብ ውሩያት ናይ ከቢድ ሚዛን ተጓሰጥቲ ዝኾነን ካብቲ 28 ካብ 32 ዓወታቱ ብርክት ዝበለ ብምዝራር ዝተዓወተሉን እንግሊዛዊ ኣንቶኒ ጆሽዋ ምስ ኣሜሪካዊ ውሩይ ዩቲበር ጄክ ፖል ንዓለም ቃንዮም ክጓሰጡ ቆጸራ ሒዞም ኣለዉ። ሊቨርፑልን ማንቸስተር ዩናይትድን ዕሽሽ ኢለን ዝሓለፍኦ እዩ ወዲ ሃገረን ጆሽዋ ተቐቢልዎ። ከመይ ዝብል ለባም፧ ቀዳማይ ግብረ መልሲ ዕሽሽ ኢልካ መልሲ ከይሃብካ ምሕላፉ። ማንቸስተር ዩናይትድ ብራብዓይ ዲቪዝዮን ክለብ ግሪምስቢ ካብ ካራባኦ ካፕ ምስ ተገለፈት፣ እታ ኣብ 10 ዓመታት ሓንሳብ እንተተዓዊታ ከቢድ ጽምብል ተካይድ ሃገራዊት ጋንታ ሳን ማሪኖ ደኺምኩም እንከለኹም ደኣ ዘይትገጥሙና ዝብል ሕቶ ልኢኻትሎም። ኩሉ ስሒቕሉ፣ ዩናይትድ እውን ምስ ጓሂኣ ከላ ስሒቓ ሓሊፋቶ ትኸውን። ሊቨርፑል ታሽዓይ ስዕረት ኣብ 12 ጸወታ ምስ ኣመዝገበት ድማ ሳን ማሪኖ ብተመሳሳሊ ተጻወትና ዝብል መልእኽቲ ሰዲዳትላ። ብዓቕሚ ንዘይመዳርግትኻ ቆልዓ ተባእሰኒ ስለ ዝበለካ ትቐትሎ ኣይመስለንን፣ ጎሲኻ ኢኻ ትሓልፍ። ሊቨርፑል እውን ስሒቓትሉ ሓሊፋ። ካልኣይ ግብረ መልሲ ምስ ዘይመባእስትኻ ምብኣስ። ዩቲበር ጄክ ፖል ፕሮፌሽናል ተጓሳጣይ ንምዃን ብዙሕ ወጻኢታት እዩ ክገብር ጸኒሑ። ኣብ ፖርቶሪኮ 3 ሚልዮን ዶላር ዝዋግኡ ገዛ ዓዲጉ ናብ ምሉእ መጓሰጢ ማእከል ቀይሩ ናብኡ ብምኻድ እዩ ልምምዳቱ ዘካይድ። ገና ግን ዝእመነሉ ተጓሳጣይ ኣይኮነን። ንማይክል ታይሰን ኣብ 58 ዕድሚኡ 20 ሚልዮን ኣኽፊሉ ተጓሲጥዎን ስዒርዎን። ኣንቶኒ ጆሽዋ ግን ዓለም ካብ ዝረኣየቶም ብሉጻት ናይ ከቢድ ሚዛን ተጓሰጥቲ እዩ። ልዕሊ ኩሉ ድማ የማነይቲ ኢዱ ኣብ ገጽካ እንተዓሊባ ተንሲእካ ጸወታ ክትቅጽል ዘለካ ተኽእሎ ዳርጋ ዜሮ እዩ። ንፍራንሲስ ንጋኑ ኣብ 2 ደቒቕ ዝዘረሮ ኣብነት ኣለና። ጆሽዋ ስለምንታይ ከምቲ ናይ ሃገሩ ክለባት ማንቸስተር ዩናይትድን ሊቨርፑልን ሳን ማሪኖ ተዳፊራትና ኢለን ክጻወትኣ ዘይመረጽኦ ንፖል መባእስቱ ዘይምዃኑ እናፈለጠ ክበኣሶ መሪጹ፧ መልሱ ቀሊል እዩ። ሳን ማሪኖ ዘቕረበቶ ገንዘብ ኣይነበረን። ጄክ ፖል ግን ነዚ ጸወታ 140 ሚልዮን ፓውንድ ኣብ ክልቲኦም ዝምቀል ገይሩ እዩ ኣዳልይዎ። ብዶላር ክረአ እንከሎ ነፍሲ ወከፎም ካብ 93 ክሳብ 100 ሚልዮን ዶላር ክኽፈሉ እዮም። እንተ ደኣ ፖል ስዒርዎ ብርግጽ ጆሽዋ 70 ሚልዮን ፓውንድ ወሲዱ፣ ኣብ መጻኢ ግን ዓቢ ተጓሳጣይ ዝጻወቶ ኣይክረክብን እዩ ደረጅኡ ስለ ዝወድቕ። ነዚ ኣብ ዝቐነዮም ፍኽክር ክደፍሮ ዝቐነየ ዩቲበር ክሳብ ክቐትሎ ከም ዝኽእል ገሊጽዎ ብዘሎ ግን ንጸወታ ኣብ ቀዳማይ ዙርያን ውሑዳት ካልኢታትን ዓልዩ ሕሳቡ ተኸፊሉ ንእንግሊዙ ክምለስ ናይ ኩሉ ትጽቢት እዩ። ሳን ማሪኖ 100 ሚልዮን ኣቕሪባ ንሊቨርፑልን ማንቸስተር ዩናይትድን ጸዊዓተን እንተትነብርከ፧ ዩናይትድ ዝሓለፈ ወርሒ ግንቦት 10 ሚልዮን ፓውንድ ክትክፈል ናብ ሲንጋፖርን ሆንግ ኮንግን ምጋሻ ኣይትረስዑ።